Bujur sikataken man Tuhan Dibata, sebab asa gundari berekenna denga ka gegeh man banta ras waktu, banci denga kita pulung jenda kerina bas acara kelawesen Mama Uda. Jadi, amin pe megogo ateta, tapi pertama lebe kukataken bujur man banta kerina si bas perpulungen Katolik pe ras pe kerina kam kalimbubu kami, puang kalimbubu kami seh ku puang ni puang pe kerina apai pe la erdobahen, bujur kataken kami bas kerehenndu kerina. Mengenai Mama Uda enda, kunai pe bagi kam, Mami Uda ras pe agi kami Peran ras Ius ras turangku, kebenen pe kita, tapi kita tetap bersyukur man Dibata sebab Mama Uda enda mehuli, adi kuakap mehuli ia. Si kueteh ras pe kami nai nari Berastagi, seh pe Bandung enda ras ka kami kos, kuliah, janah ia pe erdahin. La lit pernah kubegi kalak megelut banna. Jadi, Mama Uda enda nadingken gelar merim, adi kuakap ia, maka teh lit kata Mama Uda enda salah man banta kerina apai pe kita, maafkenndu, tapi si kueteh labo lit. Maka tetap senembas harus kita bersyukur ka man Dibata. Jadi, aku banci kataken Mama Uda enda kami ras Berastagi nari, adi olahraga kai kerina kami bagi ersenina. Jam 4, sungsung jam 4 pagi, terus jam 5 enggo aku medakina. Ota, olahraga nina. Maka kelilingi kami Gundalingna. Maka seh rumah kami enggo jam 6. Maka ndarat pe pagi, kesah kami bagi asap ndarat ban bergehna bage. Jadi ban kiam-kiam ndai bergeh. Em kataku kenangan-kenangan melala kal ras Mama Uda enda. Bage pe seh ka Bandung enda pe ras kami kos, ras kami kontrak, wesel pe terbatas. Ya, maka ajarina aku hidup pas-pasen, labo mewah pe ningen la ndorek nakin, tapi sanga ia erdahin barenda enggo ka lit sitik perubahan. Maka aku pe kata ajar Mama Uda enda melala kal bangku, si mehuli kal kerina. Maka lit barenda teman kami kalak Bukit mergana anak Sampun. Ipegege-gegena kusur. Jadi, enggo ku emosi bagelah. Ai kataken Mama Uda, lanai kutahan. Mama Uda, aku teh lanai kari idahndu nari, barang-barangku e kai kirimndu pagi ku Berastagi ningku. Kai kin e nina. Ya, bage Mama Uda, lanai kari idahndu nari. Enggo kusiapken kari kan ban emosina aku. Jadi, jem ia la kedungdung aku, ikhotbahina, iajarkenna bagelah denga sadar aku, ue ari ateku maka, ya, em kataku Mama Uda enda melala kekenangen ras kami bagelah. Banci kataken aku mbelin-mbelin ras ia. Jadi, em kataku ndai maka senembas harus kita berucap syukur ningku, perban Mama Uda enda mehuli, mehuli adi pengakap aku. Bage pe terakhir enda ndai, enggo ia usur sakit-sakit, uga kin e Mama Uda ningku, barenda sehat kal kam ras kal kita usur olahraga kai pe ningku. Ue di lanai kin aku tek ngenen dokter enda nina, enggo ka bage Mama Uda ningku, si. Idah buka tambar pe bage sekali man buena, kuambeki nge nina, la teh mamindu ah pe nina. Ai bage lanai kin atendu gedang geluh e Mama Uda ningku. Ai gedang ateku, tapi aku idahndu herbal e ku kadihi usur e nina, terakap ka kuakap nina. Jadi, man bangku kai pe turikenna, maka la teh Mami Uda enda kuakap ambekina tambar ndai. Jadi, enda pe suruh ka aku pasang ring nina, la ku nggit nina, la ku nggit kai pe tama ku dagingku enda. Maka kubegi enggo sumpahina kerina Mami Uda enda, ula kal pe kueteh pagi lit benda asing bas tubuhku e. Busuk kena kerina nina. Maka la kami pang nari, Mami Uda pe ras Peran ras Ius. La pang maksasa dokter gelah operasi. Lang terakhir lebe sempat denga ia kutunggahi minum, kukataken man Ius, nggo me Ius, rujuk saja min ku Santosa gelah pasang alat-alat kai kerina adi enggo pe sumpahina kita bage adi si mehuli nge siban labo erdalan sumpah-sumpahna e, teh Dibata nge ukurta mehuli ningku. Nce ue nanti ku ini ngobrol kami sama Bang Ius sama Mama Bang nina. Jadi, ue ningku mulih kami, pepagi enggo reh kami berita Mama Uda enda lanai lit. Jadi, aku yang merasa kehilangan sanga bas rumah sakit e, ertoto kal aku, inget kal Tuhan Yesus Mama Uda. Bas Tuhan Yesus enggo lit kuasa kesembuhen ningku, ngangguk-ngangguk saja ia. Jadi, em, aku pe, adi kuturiken kerina, megogo kal ateku, enda lanai terngandungkenku pe. Maka bersyukur kita Mami Uda ras Peran, Ius ya, ras turangku. Kata enda kata tambahen, ndi, enda kata. Pertama, bujur sikataken man Tuhan Dibata. Bapa Uda enda si kueteh melias bagi kata Bapa Tengah ndai. Bukan aku, nina suruh jumpa ras aku. Ia orangna ceria. Adi ia, usur ajarina kita gelah ula kita latih rukur. Mana harus hidup bersyukur, nakku. Nina, ue Pa Uda ningku. Pas waktu dahi kami Pa Uda, pasti kam sehat Pa Uda. Dalam nama Yesus, sembuhken Pa Udaku, Tuhan. Ningku. Jina, lit kari asina siti-siti, pasti kam sehat ya Bapa Uda, ningku, ngangguk-ngangguk ia. Tapi memang keleng atena Nande Uda. Dekku, Fransius. Lebih sayang Tuhan Yesus sama Bapa Uda, dekku. Tapi bagi kata ndai Nande Uda, kam enggo cukup kal Nande Uda ngarak-ngarak Bapa Uda. Tapi bersatulah hati kalian ya, Eda. Dua-duanya Eda ini. Kalau adekku ini Fran ini sama Sius ini baik kali. Gimana Bapa Uda begitu baiknya adekku ini dua-duanya. Tolong Edaku, bersatu hati kalian. Kasihilah Bapa Uda ini, Bapa kita. Itu yang kuharapkan ya, Eda ya, sama Eda yang tertua, Edaku ya. Saya yakin Eda pasti bisa, walaupun Eda tertua, bisa jadi mama, bisa jadi teman buat Mama Uda. Juga Eda kami ya, Eda. Ya, Dekku ya, Fran. Jadi, kayak seperti tadi malam aku juga sedih, tinggal sendiri aku. Siapa yang nemanin aku ke rumah, kata Mama Uda. Puji Tuhan, mau Eda Ririn nemaninya. Kemarin juga kami ke rumah ngambil pakaian semua. Angin mana lagi nanti aku ini, kata Mama Uda. Tapi lalu lali, bos terbaik ya. Bantu Mama, Bapa Uda ya, Mama Uda ya. Kami teman tu ya, Nande Uda. Ras kal kita kari usur Nande Uda. Jadi endam ini ya, Dekku ya. Pesan kakak. Jadi ini ya, Dekku ya, Fran sama Sius, Edaku, dua-duanya kalian harus bersatu hati ya. Kasihani mama ini ya, Dekku ya. Enda bujur. Bujur bas kesempaten enda, bujur nita man Dibata si mereken kesempaten man banta, pulung bas ingan enda, amin gia ilu bas mata denga. Jadi, Mami Uda, bage kami Fran, Sius, turangku, kami beru Pandia ngataken turut berduka cita atas kelausen Mama Uda. Enggo idah kami gua selama enda kam ngerawat Mama Uda enggo 3 tahun. Labo kurang tambar, labo kurang toto. Berusaha nge kita kerina nambari Mama Uda gelah sedekahen min ia ras kita ateta, sehat min ia ateta, gelah jadi penggurun ateta. Tapi gua ban Mami Uda, Dibata kepe si Maha Kuasa. Adi nggo ras kami ngenana lanai tertahan. E maka sikelaslah Mama Uda enda, tek kita maka nggo isikapken Dibata inganna i surga. Maka kitalah si tadingkenna, sisampat-sampaten kita, sikeleng-kelengen kita. Bas kai pe Tuhan ban penggurunta. Enggo sikap Mama Uda enda. Kai pedah-pedah pesan-pesan si pernah sibegiken ras Mama Uda enda, sipake bas geluhta, alu bage ia tetap nggeluh bas pusuhta. Maka pakelah. Bagi nina teman-temanta, keluargata ndai kerina, melala kal contoh-contoh ban Mama Uda enda, si banci contoh kita. Aku seh kuidah ia mentas arah lebe bengkel ah, bawa kijang warna silver. Dem belak penumpangna bas, kalak kai deba das, taruhina ku ja pe. E bage melias Mama Uda enda, labo nenna suku kai si taruhina, tapi tulus ia dahikenca. Maka perlu sicontoh kerina. Gelah kita pe jadi berkat i ja pe. Nah, jadi, em ia, ulih-ulih kai man Mami Uda, sebab ia si merasa kehilangan kal. Ula sipelola-lola Mami Uda. Jadi kita pe sitiru Mama Tengah, Mama Uda ndai gelah. La terteh Mama Uda lanai i je. Nah, maka tetaplah kita bersyukur man Tuhan. Tetap ertoto. Tetap ngataken bujur man Tuhan bas si gua pa pe. Sebab bagi si ngena ate Tuhan sibahan selaku kita nggo sadar kita suruh-suruhen Tuhan ka. Pindolah pengapul man Dibata, sebab i je pengapul si tuhu. Bujur, yang cakap terus kemari. Pertama lebe bujur sikataken man Tuhan Dibata. Enggo ka kita pulung i bas ingan enda amin nagia ningen erceda ate, tapi labo erceda ate nande nguda, karena bapa nguda enggo seh tugasna. Kukataken lebe man kerina si pung jenda. Enda bapa nguda, bapa sintua, bibi nguda enda nomor 4, bapa nguda enda si nguda. Adi kuinget ningen masa kecil kami, bapa nguda enda tangtangna kuta nari ras bapa me i Kabanjahe. Bagi sikataken bapa tantandai, jenari tamat SMP, lawes ia ku Berastagi, sampai selanjutnya kuliah Bandung, pertemuan kami hanya sekedar nari ngenca. Jadi, kerna bapa nguda enda, telu minggu si lewat reh kami ku Bandung. Ate kami ngenen bapa Lora sange paksana kritis i rumah sakit. Tapi puji Tuhan, akap kami sange bapa Lora wen kritis ndai idahi kami, reh kami kondisina semakin baik. Jadi la sempat sange kami ku rumah bapa nguda. Nce, dua minggu kemudian enggo malem bapa Lora ku Bandung ka kami, singgah kami ku rumah bapa nguda, jem kami melala ngerana-ngerana, isalamina kami ras ka tengah Medan, nakku, enggo tedeh kal ateku kam kerina, ateku min man-man kita sekali ku puncak ras kempu kerina nina. Reh ning kami, bandu waktuna nande nguda bapa nguda ndigan kin, reh kami pagi bulan lima ning kami. Ternyata, kai si rencanaken manusia, Tuhan yang berkehendak. Ternyata perjumpaan enda si sange e kepe terakhir. Jadi, kami undang bapa nguda enda i bas kemalangen bagenda, tapi ugalah ninta pe manusia hanya bisa merencanakan yang indah-indah, tapi Tuhan yang menentukan. Jadi, aku pe melenget kal kuakap, em kami si terakhir ke jumpa ras bapa nguda, biasana ia ceria. Adi kita reh bage me sapu-sapuna takalta, sehat kam anakku, bagi kata bapa tantandai, ajarina kita ula melala rukur. Jadi, kukataken man bandu nande nguda, amin nagia lanai rumah bapa nguda, sehat-sehat kam, baleng-balengi ukurndu, gundari teman, anak ras permen. Buat adekku Ius dan Peran serta edaku berdua, walaupun bapak atau kila nggak lagi di rumah, kalian tetap ikut di keluarga Milala. Itu ada WA kita, apapun berita situ, duka dan sukacita, selalulah melihat. Jangan berubah karena nanti bapa uda tidak ada lagi, kita sudah ada yang ke sana, ada yang ke sini, tapi tetaplah pegang keluarga Milala mergana. Bagaimanapun kalian ini keturunan Sembiring Milala, Bayak Sarinembah, ya. Jadi, kam pe nande nguda labo aku ngajari, ajar-ajarindu adek kami Ius ras Peran. Gelah tetap ia ngikuti adat, aktif bas gereja, aktif bas masyarakat, gelah ia pe pagi terbeluh. Ajarindu duana eda kami enda dekku, sebab adi eda enda duana labo bas kita kalak Karo nari, sada nari bas Jawa, sada nari bas kalak Tapanuli. Jadi uga adatta bage, bagelah berekenndu man bana dekku, karena bagaimana seorang istri itu juga bisa dia menyesuaikan, itu adalah bimbingan dari seorang suami. Saya yakin adekku Peran dan Ius bisa. Terus walaupun bapak nggak di rumah lagi, lihat-lihatlah mama sekali-sekali atau gantian kalian tidur di rumah supaya nggak terasa sepi, bawa adik-adik ya. Jadi kita juga nggak perlu bersedih lagi. Tuhan sudah menentukan semua hari-hari kita. Semua kita ada di sini ini adalah menunggu giliran. Kita hanya bisa berencana, aku nanti mau begini-begini. Tapi kita setiap saat berserah pada Tuhan. Apalagi Pak Uda ini seorang aktivis di Katolik ya, dari masa SMP di Kabanjahe pun dia aktif. Nande nguda juga. Jadi kalian contoh ini dua-dua dekku. Jadi sukacita juga kita, kalian bisa diantarkan Bapa Uda dua-dua ke pintu pernikahan sampai sudah punya cucu, berarti tugas Bapa Uda di dunia sudah selesai. Sekarang dia bersama Tuhan, kita doakan agar dia abadi. Kalian pun, kita semua sehat-sehat ditinggalkannya, murah rezeki, dan juga senantiasa baik-baik nande ngudanya. Aku pe labo melala ngerana, bujur, mejuah-juah, sehat-sehat kita kerina, Tuhan memberkati. Endam cakapndu kerina si beru Milala. Mbegi? Ya, impal, jagam ndai. Sikataken bujur man Tuhan. I bas lias dingen keleng ateNa tetap denga kita temanina. Sentabi kami man kam kalimbubu kami, puang kalimbubu kami, puang nu puang, jenda kami erbelas i bas anak beru. Kami enggo ndekah kal sitandan ras silih enda. Amin gia bapa tanta ersenina kita nina, tapi la ku ngasup erkiteken mama rebih bulang tanta erturang impal ras nande. E maka tetap kalimbubu, amin gia ersenina ka kami sekali, tapi la ku pang belasken, e maka labo silih enda rebih, rebih pe labo ia nggit pernah mama ningku man bana. Silih enda ndai melias kal. Kai pe dahi-dahinna, e mis katakenna kami. I ja pe jumpa kerja-kerja bage, luena ku dahina. Sehat kam, Silih? Sehat kam, Silih, nina mis. La ia segan-segan. Ya, mis kam sidakepen. Bage pe beru turangku. I bas nderbih Bapa Tanta ertelepon man bangku, sengget kal aku. Kai kin dahin-dahin e, Bapa Tanta, ningku. Mama nguda lanai lit. Ih, ise? Bapa Peran, ningku, uga maka la lit kata? Enda me kata man bandu, nina. Tapi erkiteken dika dahin kami sitik maka reh, ningku man Bapa Tanta. Dung kenca kari dahin e, mis kari aku reh ku jenda, ningku, adi enggo berngi kari, lanai bo padah. Bapa Brida, pagi saja kam lampas sampai pagi, nina, e maka jam 7 ndai aku enggo seh jenda. Sentabi man kam turangku. Jadi beru turangku ndai kurang sehatna, lang ia reh kal atena ndai ku jenda, tapi la terberkatkenna. E maka begim sehat bandu man kam turangku. Amin gia silih Milala mergana lanai rumah. Tetaplah ingetndu kami anak berundu. Bage pe khususna man kam permen kami duana. Jadi, Peran, Rasius, mungkin usur pe kita jumpa rumahndu, labo tehndu aku bengkilandu. Tapi usur ngekataken bapandu ndube. Tapi bage permen bengkilana, pesadarindu duana. Kelengi turangku, sebab turangku nge si merasa kehilangen kal e. Adi kam kari enggo kalit kegiatenndu banci jadi, enggo banci kam lupa bapandu lanai rumah. Tapi adi turangku, adi idah kami selama ini kam ku ja pe ras ia dua-dua, e lanai mungkin la ia merasa kehilangan. Tapi bage me permen bengkilana, kelengi turangku, kam gancih bapandu. Silih enda ndai madat kal jelmana. Ikutindu. Kam Milala mergandu. Milala, lit jenda perpulungen Milala. Bengket kam ku bas. Mbarenda ras bapandu kami bas perpulungen Milala. Jadi, lanai kam ndele-ndele, khususna man kam turangku. Nina bas kata pustaka, adi nina kin seninanta si sada bapa enda, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Dibata ndube si mberekenca, Ia si mindosa, terpujilah gelarna. Enda makap kami si banci belasken kami. Kataku enda kata tambahen, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Nya, sope la ngasuh ku anak. Ndih, kam si beru Karo lebe sekali ndih. Ya, mejuah-juah man banta kerina, perpulungen si erceda ate. Bujur sikataken man Tuhan i bas perjumpanta i bas wari si enda. Uga nami dekor belas Bapa Uda. Aku pe merasa bersalah aku kap man bangku, Bapa Uda. Erkiteken asal kita jumpa. Engkai maka lanai kam pernah reh ku rumah, Kara? Bagi kam si udah-udah denga meren anakku, taruhken dulu serci paras labar itu, Kara, Bapa Uda. Ersentabi kal kami, Nande Uda, bas paksa enda. Erkiteken akhir-akhir enda memang kami bagi jarang kal reh ku rumah. Adi kami mbarenda sanga Uda denga i jenda, dua kami ras ade, megati kal kami reh ku rumah. Erkiteken kam kal ngenca kami bapa ras nande kami jenda, Nande Uda. Bage Nande Uda. Bagi katandu rebi, kita enggo cerita. Lanai kurang pengarak-ngarakndu Bapa Uda i bas ia sakit, Nande Uda. Tapi tuhu-tuhu kal kelengen kal ate Dibata nandangi Bapa Uda enda. E maka, i bas keleng ate Dibata, nggo nahi padanna i daman Dibata, Nande Uda. Sehat-sehat kal, Nande Uda. Ras turangku, ras anakku, ras permen kami. Man kam ade kami, turang kami, Peran ras Yus, ras eda kami. Bagi kata si perlebe ndai, turang, adi enggo lanai bapanta rumah, ula kal ban lit tanda-tanda bapanta la rumah, turang. Lebihlah kekelengenndu man nandenta, turang. Bage pe man kami eda kami. Harus lebih perhatianndu. Kal i bas. E maka i bas lanai rumah bapanta, turang. Kam enda ganti bapanta. Kalak nyebut nandenta enda. Maka tuhu-tuhu ndat kena tetap kekelengen si enggo iberiken bapanta ndube. Dibata si masu-masu kita kerina, sehat-sehat kam, Mami Nguda, sehat-sehat kam kerina turang ras eda ras permen kami bas jabu. Bujur. Perpulungen si kelengi Tuhan, perpulungen si iluh i bas mata. Puji Tuhan, pulung kita jenda, Iting, i bas tenah lar pudun nini bulang ku kami. Jadi, min potona min perciremna kalak si tulus. Oke, la lit pemikiranna si aneh-aneh. Enda tuhu-tuhu kami kebenen kempuna orang tua si banci jadi penggurun. Ya, Mama Tua, Mama Nguda, tuhu-tuhu kebenen. Amin gia urak beligandu kam kalimbubu kami si ngkelengi kami, tapi kami anak berundu la urak gegeh kami guna numpak-numpak kam kalimbubu kami Milala mergana. Jadi bulang enda dua wari kal ngenca si tuana selamat jadi. Nina mamak mbarenda, "Tokona," nina. "Aku mbarenda sekolah, bulangmu e si ngerjai PR-ku kerina," nina. Jadi em liasna bulang e. Enggo pe dingen megogo pe siakap Mama Tua, Mama Nguda. Aku percaya adi secara iman kita lanai bo megogo, nggo ras Dibata ia. Tapi pagi kedungna tedeh sora, tedeh rupa la main-main. Nande teh, Iting teh si paling berat kel e bagi ia. Kehilangan separuh jiwa ka ia. E maka erbeluh kam, Mama, uli-ulindu Iting enda. Kam mbarenda tiap pesta kami, Ting, kam si didong doahken kami kerina. E maka pagi pe, apai kami kempuna si erjabu, tetaplah didong doahken kami, Ting. Sebab enda erbekas bas kami. Bagem cakap kami kempuna, Ting, sehat mejuah-juah kita, tetaplah kita sikeleng-kelengen sapih-sapih kita i bas jabu Milala mergana, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Sehat-sehat kam, Ting, megegeh kam, bage pe Mama Tua ras Mama Nguda, Mami, sehat-sehat, kai, bulang enda mbue kal pedah-pedahna man kami, terutama kuakap man bangku cukup luar biasa pedah-pedahna si memberikan motivasi man bangku. Enda salah sada kuakap bekal man bangku gundari bage. Jadi kai si mehuli si enggo ijadiken bulang, jadi contoh man banta kuakap. Terus kam pe kari pasti enda lit Mama Tua ras Mama Nguda. Kam pe tetap kari jadi contoh man kami, kubereindu. Jadi harapan kami sehat-sehat kam kerina, kai kari lit dahin-dahinta ngataken Mama Tua ras Mama Nguda, bage pe Iting. Toto kami kam tetap sehat-sehat. Enda saja kok enca si banci. Bujur. Ya, sekona beru menteri. Mari, ku lebe kena teluna. Megogo, memang megogo kal ate. Ceda ate. Perbahan bulang enda, secara pribadi man bangku, seh kal ulina. Bagi kata si arah lebe ndai, pedah-pedah seh kal lalana ibereken man bangku pribadi. Piga-piga kali kami jumpa i rumah sakit. I je pe ipedahina denga kami. Nakku, keleng kal atendu si Karolina e. Bage nina rusur man bangku. Enggo idahndu kal gia, Bulang, kuarak-arak kal kempu ndai rusur ku rumah sakit, bage ningku man bulang enda. Ia cukup perhatian man kempuna. Kubegi ndai beritana i rumah sakit. I ja i bas wari Selasa ndai, hari Jumat ndai, begi kami beritana. I je ka kami rumah sakit cuci darah. Minter dahi ku teruh Iting ndai tah nina. E maka kudahi ku ruang jenazah, dat aku je bulang enda ndai ras Iting. Ngerana aku ras Iting. Bulangndu lanai lit, kempu, nina. Lanai kal kuteh ngaloi Iting enda. Dekah kudakep Iting enda. Lanai kuteh ngerana. Maka bage, Iting, bage pe man kam mama duana, jalinndu komunikasi ras Iting. Sebagai kata si erlebe ndai, Iting enda me kari si cedana kal atena. E maka lalap lah kam erkomunikasi man Iting enda. Jadi, aku pe enda ngenca banci si kubelasken, sehat-sehat kita kerina itadingken bulang enda. Bujur. Iting. Karena aku bertugas memberikan cai Iting. Toto kami saja, sehat-sehat kam, Iting. Bulang nggo dung tugasna i doni enda. Enggo ras Dibata ia, sudah berbahagia memuji-muji, bernyanyi di surga. Enggo jumpa ras Bulang Kabanjahe, jumpa ras Bapak. Ras Mama, sudah bahagia mereka bernyanyi memuji Tuhan di sana. Jadi, aku la beluh ngerana, Iting, mereken pengapul, tapi toto arapen kami lampas kam terapul i bas wari-wari ku lebe, adi mungkin paksana melungen kam atau teringat kam ya Bulang, mungkin bagi biasana aku tahu Iting suka bernyanyi. Jadi, di mana pun acara kami, Iting suka bernyanyi untuk kami. Jadi, mungkin dengan bernyanyi mungkin nese-nese sitik lah ini apa kesedihan itu, Ting. Bage pe man mama tua, mama uda, bagaimana mungkin ulanai lit dikune ndai pengobatan Bapak begini kubikin, jangan ada lagi dikune-kune gitu, Mauda, Matua. Jadi, apa yang belum sempat kita curahkan, kita rasa belum sempat kita curahkan untuk orang tua kita, untuk Bulang, mungkin lebih lagi kam berikan curahkan ke Iting. Jadi, lampas kam terapul, Mauda, Matua, sehat-sehat kita kerina. Bujur. Ai maka ndesken kami mekenda nandangi kam kerina Karo Katolik, ndih. Perpulungen si kelengi Tuhan. Secara manusia, tentu megogo ateta mama enda nggo lawes nadingken kita. Tapi bicara secara adat pe kita ngerana, secara manusia. Mama enda ndai enggo ndai sipedalan adatna cawir metua. Enda me salah sada kesempurnaan bas adat Karo. Anak enggo erjabu kerina. Kempu pe nggo lit. Terlebih adi ngerana ka kita secara keimanan. Mama enda enggo pertahankenna imanna seh ngasa ia mate. Jelma si tek man Dibata, ras kita metehsa enggo sikap inganna bas Kerajaan Surga. Enda enggo jaminen. Ula nari kita bingung ku ja ia. Enda me bansa kita megegeh. Ula nari kurndu dele-dele mami. Bage pe agi kami kerina. Enda me pengharapan si cukup besar. Bas adat pe enda me sempurna. Bas kiniteken pe enda me kesempurnaan. Pastor pe nderbih enggo ngerana uga ia megegeh ndalanken kerina tugas-tugasna bas gereja. E makana kita kerina megegeh kita ersada arihta gelah i bas kejadin si uga pe banci kita ersada kerina secara kalak Karo. Terus peradaten. Kuakap bage me bas kami nari keluarga Karo Katolik Bandung dan sekitarna, kami pe ngataken ikut erceda ate i bas kelawesen mama enda. Tapi enda kerina memang enggo rencana Tuhan. Sitotoken gelah mama enda pe seh i bas kerajaan surga. Kuakap bage me bas kami nari, bicara lit kari ndai si kurang tengteng ntah kurang payona, bas perpulungen K3BS nari, sentabi kami man bandu. Bage-bagena ngenca kebeluhen kami kerina perpulungen. Siajar-ajaren kita, gelah reh pagi reh sikapna kerina perbahanenta. Bujur. Lit denga si nambahisa. Em cakap kami, Bang. Ya, tambahi dulu penasehat K3BS nari. Oke, nambahi kata ndai si nggo belasken ketua K3BS. Jadi, bas aku nari pe sebagai penasehat. Bali isina turang. Cuman, ya, adi enggo pindo aku ngerana, enggo kin terngiang-ngiang bas pikirenku e uga wajah silih enda, tengah kami ras denga, kuakap enda perlu sipebetehken ya. Semoga silih selamat jalan, wajahmu yang selalu ceria itu selalu terngiang-ngiang bagi saya selaku penasehat. Mungkin ini yang terbaik, kami sangat mencintaimu, tetapi Allah Bapa di surga lebih mencintaimu. Saya harapkan turang kami pe, em, saling sipegegehen kita kerinana. Terlebih ka kuakap, ya, man kam kerina bagi ketua K3BS, wakil ketua BS, terus kerina kam ketua-ketua perpulungen wilayah, enda selaku penasehat kukataken bujur kerna nggo erdalan bandu kerina acara enda. Jadi, man kita pe kerina si hadir si sendah, kerina kita la siapa-apa pe termasuk kerina kita si hadir, enda pe semoga Allah Bapa di sorga selalu juga menyertai kita. Kita doakan selalu silih enda Bapa Pramenda, gelah ia semakin terbuka jalannya ke tempat Bapa di sorga. Tapi saya pribadi yakin karena kebaikannya, dengan keyakinan saya secara pribadi, dia pasti sudah senang dan bahagia bersama Allah Bapa di sorga, bersama Bunda Maria, bersama para orang kudus. Jadi, sitotoken ia gelah ia pe pagi banci ka notoken kita bersama-sama Bunda Maria ras para orang kudus. Terlebih man kam turang, ras man bebere kami kerinana, enda me si mehulina bebere, kam pengganti Bapa. Jadi, arak-arakndu mamakta, ya, turang kami, bage terus kerina senina ndu. Kuakap e me intina, bali intina, kita putus lah.